Doy matu kim pichikeche, pienew tañi lamngen. Fey ta küme dungu tati, femngechi ta ñamlay taiñ mapudungun, femngechi ta ñamlay kimün. Fey ta fütra falin dungu ta niey tañi lamngen. Fewla ta pengelay tañi adkakan dungun, wirintukun ka ülkantun. Fey lamngen. May, feley. Mari mari kom pu lamngen. Mari mari. Kümelekaymün. Iñche kafey ayüwküley ñi piwke, mañumkülen tañi akupan fachantü fa mew. Müley ta mañum mañum tañi pipinieal tañi trekan mu, feypikefuenew tañi cheskiem kuyfitu. Femngechi ta iñche miyawken, fillke waria mu yeneken tañi kimün, wirintukukefiñ, fewla ta ülkantuniefiñ kafey. Feymu ta akupan faw fachantü. Iñche wirintukuken tañi dungu, tañi lamngen Javier, fey ta fawpüle feypienew, feymu ta akupan faw fachantü. Mañumeyu lamngen, eymi ta yenieymi tüfachi dungu. María Inés Wenuñir Antiwala pingen iñche, Choyün Kayumapu Alto pingey ñi lof, inafül Pangipulli, Sikara, müley tañi küpalme. Welu mongelepun Santiago waria mu, 37 tripantu dew mülepun tüyew. Welu tripaken, kelün püle miyawken, chew tañi mütrümngen tañi pu che, mapuche, williche, lafkenche, pewenche, feymu ta amuken iñche tañi kimün, kuyfi kimün, kiñe folil müten nieiñ, femngechi ta müley ta rayütuleal kuyfike, kuyfike rakiduam, kom iñchiñ taiñ kewün ta fey, feymu ta amuleay femngechi tüfachi ngütramkan. Nütramkaleayu pe lamngen. Eymi feypiaymi chumngechi ta amuleay tüfachi dungu. Ka ngen ruka mañum piafi. Feley tati lamngen, fey ta müley tati longko lelüpa tati lamngen. Ka fey. Welu kom ngen ruka ngi tati. Kiñe trokiñ mu ta konküli, ka mülepay peñi Felipe, ka konküli. Mapu mülepayüm ka peñi Alberto, peñi Javier, ka fey. Fey. Fey mu ta kom kiñewküliñ tati lamngen. Kom kim mapundunguyngün? May. Fey. Kimnole, welu ta allkütuafuy. May. Welu doy kümeafuy re mapudungulealan. Femngechi. Iñche ta miyawün tañi ümawnüy lamngen, fey ta kimlay mapudungun, welu müley tañi allkütun, May, pillan, pillan tüka, allkütukeyiñ re wingka dungun lamngen, welu, May. Müte allkükelaiñ mapudungun, fey mu fey ta trawüluwlu am ta tamu, fey ta kümeafuy mapudunguleafel. May, feley. Fey mu ta akupan faw. Fey femngechi ta tripayay tüfachi dungu, kisu ta feypin ñi trokiñ mew, fey mu ta akupan faw. Amulepe dungu lamngen, femngechi ta yeniefiyu. ¿Pichike ülkantulerpuaymi? May. Tüfachi küdaw choyülu rangiñtu waria mu, welu mapuche kimün ta tüfa. Iñche wirintukuken tañi rakiduam, welu kompun chillkatuwe mu chew müley pichikeche, fey mu ta pu pichikeche ülkantun mu doy küme kimkeyngün mapudungun, fey mu ta fewla tripay tüfachi dungu, ka kuyfitu ñi cheskiyem feypikefuenew, iñchiñ ta mapuche chengeyiñ, müley taiñ ülkantunieafel. Kom taiñ rakiduam mülele yaskün taiñ mollfüñ mu, ayüwkülelu taiñ piwke ka ülkantuleaiñ, feypikefuenew, feymu ta iñche rakiduamtufiñ kiñe antü tañi cheskiyem, feymu ta ka amuley tüfachi dungu. Niey ngillanmawün, kafey tripay fa mew, müley tamün allkütunieafel. Chem piaymün kafey, ngütramkaleaiñ kom. Iñche küpa allkütupan chem ta piaymün eymün tañi newentunieafiel ñi kimün. Küme amulepey tañi küdaw, kimlan, welu feymu ta feypiaymün kom, femngechi ta doy newentuleay tañi kimün. Müley fentren dungu ta tüfa mew, iñchiñ taiñ kewün yafütulekey, tripakey taiñ piwke mu, feymu ta dungukey lewfü, dungukey mawidantu, dungukey kura kafey, mawün, kürüf, pichike üñüm, kulliñ kafey, femngechi ta choyüy iñchiñ taiñ kewün, feypikefuenew tañi cheskiyem, iñche allkükefuiñ fey tañi ngütramkan, ngülamtukukefuenew inaltu kütralwe mew, feymu ta yeneken tüfachi dungu lamngen. Nentunge kiñe ülkantun, feypi, kimlan chumngechi ta müley ñi tripayal, welu müley kiñe une ülkantun, fey ta, taiñ ülkantun mu ka tripakey üñüm tañi dungu, kiñeke ka purukeyngün tañi allkütun mu, fey ta müley kiñe choyke purun feypingey, welu iñchiñ nentuan kiñe dungu ta lamngen pingey. Lamngenküleiñ kom, femngechi ta tripayay tüfachi dungu, chumngechi ta tripalu allkütuaymün eymün. Después wüla peafiyiñ kiñe video, feymu ta ka pichi ngütramkaiñ kom, müley tamün ramtuael kafey chumngechi ta Choyüy tüfachi küdaw. Lamngen anay lamngen, chumleymi fachantü. Lamngen anay lamngen, chumleymi fachantü. Ngütramkafuyu lamngen anay lamngen, ngütramkafuyu lamngen anay lamngen, lamngen anay lamngen. Kisulefulmi lamngen anay lamngen, kisulefulmi lamngen anay lamngen. Kampülemuafuyu lamngen anay lamngen, kampülemuafuyu lamngen anay lamngen, lamngen anay lamngen, lamngen anay lamngen. Weñangkülelayaymi lamngen anay lamngen, weñangkülelayaymi lamngen anay lamngen. Amuleayu lamngen anay lamngen, amuleayu lamngen anay lamngen, lamngen anay lamngen, lamngen anay lamngen. Femngechi ta müley kiñe ülkantun feychi CD mew. Femngechi ülkantun mu ta doy kimtuy ta pichike che tati. May. Feley pu lamngen. May. Müley kiñe video kafey, iñchiñ kom ta nieiñ ka mollfüñ wenüy ta keyukeyngün tüfachi küdaw mew, doy kampüle tañi amuleael tüfachi dungu, fey mu ta müley kiñeke wenüy ka mollfüñngeyngün, welu dewmayngün kiñe video, fey ta peafiyiñ fewla, ka ngütramkaleaiñ pu lamngen. Kafey. Ka kiñe ülkantu. Kiñe ülkantun ta iñche piwkentukefiñ tañi cheskiyem tüfachi ülkantun mo, Wiñotrekatuan tañi rüpü mu feypi, amulepe. epe yaskükey ñi piwke, welu newentukey. Mhm. Inentekan konpuan kisu ñi rüpü mew, rayetuay ñi kimün, upen konlulemu mew. Trepeay feychi awkin, umawtulefulu, meli kürüf monga, alkünnge ñi dungu. Putremkechi em tañi ülkantun, ñi papay em tañi kimün. Feychi lolen rüpü rupalu engün, kisu ñi am mew mongeleay. Rume ta ngenkonay kom tañi kimün, fey mu chi sakinngen. Rumel mapewtun konay, rumel mapewtun konay. Tami cheskiyem tukulpakefimi. May. Fey engu müleki mu kuyfi. May, fey ta kimeltuenew taiñ kuyfi dungu, iñche tripakefun tañi trekatuael mawidantu mew, amukefuyu lewfü mew, fey mu ta müley dungu feypikefuenew, feychi kimün ta iñche niefiñ ñi mollfüñ mu, fey mu ta weñangkien tañi cheskiyem. Fey ta eluenew kimün. May. Fütrake che ta müna falifu. May. Kümeli taiñ falintuael taiñ fütakeche pu, fütakeche ta müna niey kimün. May. Kiñeke che ta newe falintuwekütulay ñi fütakeche, tañi pu chedki, chuchu, kuku, may, laku. Kiñeke ka yewentukeyngün tañi feypiael. May. Tüfa tañi chedki, tañi laku, ñi kuku, ñi chuchu, yewentukefingün. May, femketuyngün, wesakünukeyngün. May. Fütakeche ta weñangkükifu. May. May, falintungenoyem engün. Feley. Amulepe ngütramkan, pomüley tañi dunguael kakelu pu lamngen, küpa dungule, küpa ramtule kiñeke dungu, ta fey femngechi ta yenieaiñ tüfachi dungu. Feley. Fey ta rume ayüwünngey tüfa tami mülepan lamngen fachantü, fachi nagün antü mew, taiñ ruka mu, fey ta konpaymi küme dungu, alü kamapulaymi, welu kiñe küme piwke mew, kiñe küme rakiduam mu trekayawpaymi lamngen tami pengelpayael ta tami küdaw, fey ta mapuche küdaw mu ta reküluwimi, na küme tati. Ülkantun mu ta yempüramuwimi, fey mu küme dungu tati lamngen. Fey ta ka kümey iñchiñ taiñ trawüluwal ta mu, taiñ amulal taiñ kewün, kisu taiñ kewün, taiñ ngütram, küme dungu, ka allkütual tami ülkantun lamngen. Feley, may. Ka küme dungu tüfa tami ülkantun kimeltual ta pu pichikeche pipeymi, doy matu kimkey ta pu pichikeche ülkantun mu, welu tüfa ta re mapudungun mew ta felelay, fey ta fill, ngan fill dungun mew ta feley ta feychi dungu. May. Welu fanten mew ta feypipey taiñ wenüy, ka peñi Alberto, kuyfi mew ta rumeñma ülkantukefuy, ülkantukefuy fütakeche, fanten mew ta kimngewenolu ülkantun, fey ta amuwelay feychi dungu, welu ülkantukule ta che, fey ta allkütuafuy pichikeche ka. Ka fey. Fey mu ta eymi tami meken mu, tami küdawün mu, fey ta mületuy feychi dungu. Ñi doy matu longkontukuafiel pu pichikeche mapudungun, ñi doy matu piwkentukuafiel mapudungun. Fey mu eymi tami femfiel mu, fey ta ka wiñotuay mapudungun. Fey mu tami wiñoleltuafiel pu pichikeche ñi kewün engün, fey ta rume fali tami küdaw, lamngen. Feley, lamngen, mañumün tami dungu. Fey ka ramtuayu, lamngen, fey ta chumngechi amuley feychi küdaw, fey ta kimeltuwe ruka mu ta müleymi, fey chumngechi amuley feychi küdaw pu pichikeche mu, lamngen? Feychi küdaw ta iñche yeniefiñ. Müley fentren wingkadungu, müchay müten ta tüfachi dungu ne amuletuay, feypikey pu che ta küdawkelu fey mew, welu iñche feypikefiñ, iñchiñ nieiñ küme kimün kafey. Akulu iñche feychi küdaw mew feypingen feychi longkontulefulu chillkatuwe mo ti domo, directora pingelu wingkadungun mew, müley ülkantun, fey ta rulpayafimi mapudungun mew, feypienew. Müley kiñe ülkantun, fey ta lif pichi kawellu feypingekey kam püle. Welu feychi dungu iñchiñ mu ta küme adlay. Müley kiñe dungu ta feypi: nien, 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 eymi chem no rume nielaymi, feypi feychi ülkantun. May. Iñchiñ taiñ piwke mu femngechi ta amukelay dungu. Fey mo ta iñche yenelafiñ feychi dungu, feypifiñ pu che feychi chillkatuwe mu. Chumngechi ta ülkantukeymün eymün, feypienew, fey mo ta iñche nentun feychi dungu tripalefulu, Tremley anümka. Femngechi ta ülkantukeiñ iñchiñ, kiñeleiñ ñuke mapu engün, fey mo ta müley anümka, müley rayen, fey mo ta müley iñchiñ taiñ kimün, feypifiñ. Femngechi ta yenen tañi ülkantun. Femngechi ta llitufiñ tüfachi dungu. Ta pu pichikeche, welu kake asignatura, kake kimeltun re wingkadungun mew ta nieyngün ka. May. Welu llowkeyngün tami ülkantun. May. Müley kiñe ülkantun YouTube mew ka kiñe página Kimeltuwe pingelu, fey mu ta amuley kafey, fey mu ta ülkantuleyngün pichikeche. Ah, fey. May. Fey allkütuafuiñ? Peafuiñ? Ya. Müleli fey. Ngelay ramtun, nütram. Kuyfi tami ülkantuken tami lamngen kam ta wüla ta ülkantuymi, müley tami dungu? Kuyfitu ta kisu ülkantukefun. Fey ta tripakelafuy iñche ñi ülkantun müten. Welu jardín infantil mo, 2010. También ta feychi tripantu mo tripay tañi ülkantun. Welu amuley, amuleyke. Ka feychi CD müley re mapudungun mew, pu May. Faw ta wirintukuley ta rakiduam ülkantuniefiñ, welu re mapudungun mew müley. Ka chumngelu re mapudungun mew? Rulpangelay? Rulpangelay? Rulpangelay. Fey müta peafimi, femngechi ta doy yafütuleay iñchiñ taiñ dungun, aflayay taiñ dungu. Eymi feypimi ta lamngen, müchay müten konkey wingkadungun, fey ta newentulelayay iñchiñ taiñ kewün. May, fey mo ta iñche küpa newentuniefiñ kisu tañi kewün, fey mo ta feley tañi küdaw. Rüftu feypileymi, lamien, iñchiñ ka fawpüle, chi che ka feychi rakiduam mu ta feley taiñ newenmayafiel taiñ mapudungun, taiñ küdawmayafiel mapudungun, femngechi ñi wenuntungetuael. May. Welu femnoliyiñ iñchiñ, iney no rume taiñ femafetew ka. May. Fey mu, fey müley taiñ newenmayafiel mapudungun iñchiñ. Fey welu ka rüftu feley taiñ wimtulen taiñ wingkadungun ka. May. Kiñeke mu wimfülin ka, welu chumngeafuy. Welu müley taiñ rakiduamal, küme ngüneduamal taiñ, müley taiñ fanentuael taiñ mapudungun pileliyiñ, fey ta femaiñ tati. May. Femngechi tati lamngen. Feley pu lamngen. Iñche feypikefiñ pu che ta ramtukeyngün, chumngechi ta wirintukulafimi wingka dungun mew ramtukeyngün, iñche ta feypikefiñ, iñche ta mapuche chengen. Müley ülkantun, inglés ülkantun, allkükeymün, fey ta ramtukelaymün chem tañi piken feychi ülkantun wingka dungun mew. Chumngechi ta iñchiñ mapuche chengeyen ta müchay müten ramtukeyngün chem ta pipikey tami ülkantun. Iñche rulpalayan feychi dungu, fey pipikey tati lamngen. Mapudungun mew kam chew taiñ mülen taiñ newen, taiñ rakiduam, kisu taiñ kimün, kisu taiñ yafüluwün, feymu ta kom rulpangeliyiñ, kom rulpangele taiñ chem pipingen, fey ta taiñ elafiel taiñ newen ta wingka dungun. May. Feymu ta newentuliyiñ re mapudungun mew, doy newentuleiñ tati lamngen. May. Femngechi ta kiñe fütra mangeltun mew iñche feypiafiñ kom pu che ta kimniekelu mapudungun tañi nentuael ñi ülkantun engün. Müley kimelfe kafey, amukeyngün chillkatuwe mu, müley tañi yenieael kisu ñi kewün engün. Femngechi ta newentuleay taiñ kewün. Fey llemay lamngen. Liw chi kawellu pipülaymün. Müley ülkantun, kuyfi tuymün tamün chuchu em, tamün cheski em, tamün laku em, ülkantukefuyngün, küdawkülekefuyngün, fey ta tripalekefuy ñi ülkantun. Femkefuy tañi cheski em iñche, rakiduamtukefiñ. Feymu ta mülefuy fentren kimün, ñi piwke mu ta tripakefuy feychi dungu. Femngechi ta pichike üñüm allkükeyngün, müpükeyngün ka pichi purukeyngün, feypikefuy. Iñche lelikefun, fempey, ramtukefun, welu epe femkefuy ta ülkantukefuy tañi cheski em, ti anümka purulekefuy mawisantu mew, ka pichike üñüm müpüyawkefuyngün, iñche ta femken, feypikefuy. Fey llemay, feymu ka tukulelfimi tami ülkantun mu. May. Fey ka tukulpanieymi tati. Fey. Ta pewfaluwi. May. May. Feymu ta müley iñche tañi wünen kimün. Tripalu inaltu kütralwe mew, feymu ta allkükefuiñ tañi cheski em. Ngülamtukefenew, chew amulmi ta nor chengeaymi, yamuwün chengeaymi, feypikefenew, yewelayaymi tami mapuche chengen, femngechi ta chew amulmi, kimaymi chew ta müleymi küpalme tami tuwün, tami folilngen, feypikefenew. Femngechi ta trekalen, iñche mongelepun rangiñtu waria mew, welu nentunieken tañi kimün, fey ta dungu elkünuenew tañi cheski em. Fey llemay, küme dungu tati lamngen tami ngoymanofiel chew tami tripapamum, chew tami tuwmum, iney tami eleletew tami kimün. Fey ta nieymi kam kuyfike dungu, kuyfike ngütram, kuyfike ülkantun, fey ta entukünupaymi fachantü, fey ta taiñ allkütuafiel feychi dungu. Ka pichiken taiñ inarumeael kimael tüfachi dungu, ngoymanoael taiñ mapudungun. Feychi dungu mew ta müleiñ fanten feychi rakiduam. Welu ka rüftu feypileymi fanten mew ka feletuiñ, waria mu ta yenietuiñ, chumngeafuy tati. Welu taiñ mülepan mew waria mu ka müley taiñ mapudunguleael piley tati lamngen. May, chumngechi rume müte trürnolu kam mongen, welu müley taiñ dunguael. Dungunoliyiñ chew püle rume taiñ mülen, fey ta ñamay tati. May. Welu kisu ñamlayay, fey taiñ ñamümafiel tati ti mapudungun. Fey ta kümelayafuy tati piley, feymu fanten mew ka tachi trawün mew rangiñtu waria trawüluwkületuiñ, chingkoluwkületuiñ tati tüfachi ruka mew, welu amuley taiñ dungu mapudungun mew, fey ta füta küme fali tati lamngen. May, ingkatuniefiñ tañi kewün iñche. Fey llemay. May, wüne tripay iñche tañi dungu, poesía pikey pu kakel mollfüñ. Fey ta nentuan ka kiñe dungu femngechi, kiñe antü rangiñtu waria mew rakiduamfiñ tañi lelfün chew choyülu iñche, feymu ta tripay tüfachi dungu Nielan mapu pingey, fey ta ka müley feychi CD mew. Amun ramtun rekechi amuley. ¿Chum ta wallkemple femyawün? ¿Chum ta nielan mapu? Iñche tañi cheski em ka tañi chaw em femkelafuyngu. Iñche ta mapuche chengen, fachantü allkütuaymün eymün, koylatulelan. Nielan mapu, iñche femfelafiñ. Nielan müten, welu kiñe lelfün mapu mew koñintukuenew ñi ñuke, chofülenew ñuke mapu, akulu ta iñche, eñumtun trawarüngken mo, chikachilla ta lelienew chumngechi ñi tremel, awkantun trayenko mew, ülkantun rangiñtu kachu mew, awkantukefun pichike üñüm ka kulliñ engün. Mawidantu mo mülefuy kümeke lawen, feymu ta nentukefun kom tañi kutran, fewla rangiñtu waria mo mülepun. Chem dewmafun, yewentuken, welu piwketunien ñi lelfün chew tripan kiñe antü, yeniefiñ tañi piwke mew, newentulen tañi mongen. Fey. Kümey tati. May. Müley fentren pu lamngen ta yeneyngün femngechi tañi rakiduam kafey, poeta pikelu kakel mollfüñ, welu chew ta amukeyngün, wüne yenekeyngün ñi wirintukun dungu, welu iñche longkotuniefiñ femngechi ta amulekefuy kuyfitu iñchiñ taiñ dungu, mülelafuy wirin. Re kewün longkotulefulu müten, femngechi ta tripakefuy, femngechi ta dungukey mollfüñ, dungukey taiñ piwke. Fey llemay tati lamngen, fanteno ka mülekey che wirintukukelu, amulnielu tati wirin dungu, poesía pi ta wingka, pi ta mapu, fey mo ta müley ülkantuniefiel ko. Si weñangkünngey tati ülkantun, welu nageni. Feley. Feley po. Iñche küpa allküfiñ kom tañi pu lamngen. Allküymün chi ülkantun, ayüwkimün kam aflay, feypiaymün. Así la verdad, así la verdad. Así. Feley. Tüfa ta fütra küdaw yeniey tüfachi femngechi ülkantun, fey ta ka ramtuafiyu lamngen, fey chumngechi dewmangekey tüfa, fey ta küdawlu am pewfaluwi, tukulelngekey fillke awkiñ, may, kiñe chem, este, estudio peno ta dewmangey. May. Femngechi ta tripay. Kiñechi akuy kiñe productor pingelu, fey ta müna küme tripakey tami ülkantun, feypienew, müley tayu dewmayal kiñe CD, feypien. Fey ta kiñe proyecto Fondart pingelu, fey mu ta konpuy feychi dungu mu, welu elkünufi feychi küdaw, ulafi, welu iñche tañi piwke epe kutrankülefuy, chumngechi ta ñamay tüfachi küdaw, kisu ramtun, fey mu ta nien kümeke wenüy ka mollfüñngelu engün, welu kellupayngün tüfachi küdaw mew. Feychi küdaw nielay timbre gobierno Chile. Re kümeke piwke mu tripay, kiñeke ta wirintuyngün carátula pingelu, ka kiñeke dewmayngün partitura, femngechi ta yefin propiedad intelectual mew, SCD mew, re piwke mew. Kiñekechi doy fali kümeke wenüy, ta doy feychi newen, kulliñ newen. Feley lamngen, küme dungu tati nielu kame eymi tami yellpüramnieetew, chem tripanchengele rume, welu küme piwkengele, küme rakiduamngele, kelluntukule, fey fali. May. Fey mu ta nielu kame eymi kümeke wenüy, tami kellunieetew, tami nentukünuael tami küdaw, ta küme fali lamngen. May. Femngechi ta müley feychi dungu. Autónomo pikey kiñeke che, ta fey mu ta müley autonomía. Fey llemay lamngen. Fey. Femngechi ta tripay. Fey ti acento kay, ¿y chem che dewmay acento emu? Fey ta kiñe wenüy Carlos Apablaza pingelu, fey ta kimniey feychi küdaw, fey ta dewmafi. Re piwke mu. Re piwke mu. May. Ya. Fey ta eymi tami wünen CD, wünen CD. No. Wünelelu fey ta dewmafingün Junji ka Conadi. Fey mu ta, fey engün ta ulnguyngün kulliñ. Tüfa ta tripay re piwke mu. ¿Chumül tripay? Fewla müten tripaley. Petu kimnieley. Faw ta choyüalu. Welu amuymi Chilwe mapu mu ka. May, amun, petu tripay ngütramkan mew, welu amuley femngechi. Mülelafuy tañi allkünngeafuel, fey mu ta re ngütramkan mu ta nien tüfachi küdaw, feypifin pu che, Chilwe mew ka Puerto Montt mew. May, famo ta wüneletuy tañi tripa. May. May. Ya. Feley, fey mo ta chalipan ñi pu lamngen. Femngechi doy ayüwküleay ñi piwke. Kümey tami küdaw, feypimün eymün, femngechi ta doy ülkantulean tañi mongen. Femay may tati lamngen. May. Ülkantu. Feley. May. Ka mañumtuafiñ tañi lamngen Javier. Kuykuyletuy tüfachi dungu. Rangiñel werken. May, feley po. Werken. May. Femngechi po. Ka chem. Ka müley ñi ramtun, ka kiñe ülkantun, ülkantuafuymi. Ka kiñe alkütuayiñ fey mew, may. Küla ülkantu. Küla nien. Welu komngentu müleyelu tamu ka si nentukünuafuy feychi dungu ka. May. Tuntepun taiñ kimnieel, fey nütramkawafuiñ. May, chayi iñche feypin ta tañi cheskiyem feypikefuy, mülen mu weñangkün ka ayüwkülen mu piwke tripakey ülkantu. Iñche kimlan chumley eymün tamün mongen, ka allkükefuymün tamün pu chuchu em, laku em, kiñe ülkantun mülepelay. Eymün ma? Iñche newe pepilan ülkantun, lamngen. Ka inepun tañi ülkantuafel, welu newe pepilnielafiñ ka. May. Feley. May. Müna küme tripakey tami mapudungun. Doy küme amuleafuy ülkantun mo ka fey pülemi. Fey llemay lamngen, fey ta kiñe antü fey, fey mülpan tati. May, iñche chayi feypifiñ tañi lamngen, iñche ka kimeltuniekefiñ chillkatuwe mo pichikeche kiñe pewenche ülkantun, feypifi. Fey ta chem ülkantun ramtuenew, fey ta kimniepelaymi feychi pewenchengen feypingey. May. Kiñe antü Chaw Ngünechen eluenew nga mongen tañi pewenchengen mew, fey mu ta iñche ayüwkülen mongelen tañi folil kümeyeneken. Amulepe, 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 tañi kimün, tañi kimün, tañi kimün. Amulepe, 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 tañi ngütram, tañi ngütram, tañi ngütram. Feypi ta feychi ülkantu. Ülkantukefiñ pichikeche. Fillke püle ta müley ülkantu. May. Müley tañi kimnieafiel kom feychi dungu. Ka müley kiñe yeyipun ülkantukey Sofía Paynekew, kimniefimün Sofía? May. May. Iñche kiñechi allkütufiñ, fey ta ngüman ñi ülkantun mu tañi lamngen Sofía, kiñe yeyipun ngillan mawün, fey ta epe ngoymaniefiñ, welu akupale tañi longko mew. May. Ngoymaniefiñ. Tripalayay, fewla feypipelay ta Sofía. Kuyfi llemay iñche allkükefun ta ñi pu tremkeche yem ta nentukefuyngün feychi Celinda. Allkükefimün eymün? May. May. Delinda may Delinda, Delinda may Delinda, pütangealu Delinda, Delinda may Delinda. Eh, feytachi ülkantun. Feley, grande. Pulku mu ta doy küme müleki. Fachantü akulay pulku, welu. May, fachantü ngelay pulku. Fey tripalay. Feley. Feley tati lamngen, fey femngechi fey ta kiñe rume ülkantu ta tüfey, fey ta kuyfi fütakeche ka kiñeke re femngechi, chem dungu rume mülele, nentu femkefuy ñi ülkantun. May. Welu ka mülekefuy ta famngechi ñi allkütupafiel mu doy kuyfike ülkantun, fey ñi longkontukufiel mu ka nentukefuyngün. Femkefuyngün, po. Kiñeke ngemeu ma ta Puelmapu püle, fey ka nentupakefuyngün ülkantun, fey ta ka kakelu wechengelu, fey ka longkontukuniefuy ka nentuketuy wüla. May. Ka femngechi mülekefuy ülkantun. Chalintukefuyngün ülkantun mew ka fey. Ka femkefuy. Ka dullitukefuyngün tañi afkadi ülkantun mew. Fey, fey ta dakeluwün ülkantun. May. Dakeluwün, fey ñi tutewün kiñe wentru domo engu. May. Dunguluwkefuy. May. Femngechi ta mülekefuy. Rupan mu tripantu, fey mu ta choyükefuy we pichikeche. Ülkantun mew. Iñche ka kiñe ramtun, lamngen, eymi ta ülkantukeymi. Ka wirikeymi kafey. May. Tunten lifru? Küla. Küla lifru. Welu müte amukelay. Iñche ta piwkentunieken fütrake mamüll, katrüngekey tañi wirintukuelchi papel mo feypiken, fey mo ta longkontuniekefiñ tañi rakiduam. Doy ayükefimi ta tati ülkantun kam tati wirin? Trür amukey. Trür? May, ayünefiñ. Trür dungu. Mapuche kam epu rume müley pepiluwal ka. May. Femngechi ta müley iñchiñ taiñ mongen. May. Chumngechi ta feypikey Sofía, petu rakiduamtuniefiñ. Ah, eymi ngünen mapu müleymi rangi wenu fücha, allkütuafen, allkütuafen tañi llellipun. Eymi tami piel mew petu llellipupen ta tüfa. Mülen mew pu che ta allkütualu, mülen mew, mülen mew pu che allkütualu. Eymi ngünen mapu müleymi rangi wenu kuse, leli kompayaymi tüfachi mapu mew. Eymu leli kompayaymu chumley tamu pu choyün. Küme rüpü, küme rüpü taiñ inayafiel. Küme rüpü, küme rüpü taiñ inayafiel. Doy fütray feychi dungu, welu femngechi müten rakintuniefiñ fewla. Yo, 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 yo. Feley pu lamngen. Eymün kimnielaymün, iney no rume kimnielay kiñe pichi ülkantun? Ngelay. Fey pülay ta wentru ülkatkülay iñche. Oh. Welu ta fütakeche ta kimfuy ka. Oh. Mu ta tüye ta mülefuy ta kimlu. Welu iñchiñ ka wimtulelaiñ. Ah, feley. Fey ta iñchiñ ta chi wiñotuiñ ka ta kimelngelaiñ, fey ta adümlaiñ müte ka. May. Welu ta wefpüle tati ülkatun, ta rume küme apuy. May. Kiñeke ta kam ta ülkatuki, welu ta chi tokoli fey ülkatuki ta. Fey ta llüway no pi. Fem no le fey ta femkeel engün. Sebastián ta ka chi ülkatuki may tati. ¿Che? Chi llüway ta. Pa ülkantulay. Ay. Ngelay pulku. Ay. Mülefule ta tripayafuy ülkantun. Facebook. May. Welu kuyfi mu ta wimtufi che ka, ta petu küdawi ta che ülkatulerpukefi pion ka. May. Petu chali ta domo, amechi ülkatuy, ketray ta mapu ta wentru ka, femi, chem dungu meteynagi, fey ta ülkatulerpuy che ka. May. Ta kiñeke mu weñangküy che ka, ülkatuy. Ayüwi che ka, ülkatuy, fey ka, kakerumi tati ülkatun ka. May. Femfuy pingeki tati. May. Welu iñche ta kimpalan entera. Ta chaw ta muy pichikon ngelu iñche, ülkatukefuy ta kisu. Ülkatukefuy, na ülkatukefuy. Welu ta fantenmu ta allküwekelafiñ, ülkatuwekelay ka. Aha. Chemuchi tañi oyman o ayüwmakepeafuy am fe, fey ta chumlu ñi ta, tañi elkünon tati ülkatun, fey ta ramtukelafiñ ka. Ah, feley. Welu ta kimfuy, kimfuy. Fewla müley tami ramtuniefiel ka. Fey. Allkütuaymi. Fey. Che, may. Rupale, may. Kakelu tripantu ta ülkantuleaymi kafey. Feman, feman, may. May. Amechi pepiluan, amechi yaputuan, fey ta. Tañi ñuke ta ka kimfuy. Welu ta ülkatuke pitafiñ ka. May. Pa kim ülkatun tati, fey ta chike namun lemi piafi. May. Fey ta femay may tati. Feley po. Pichin rewall ka. Kiñe antü iñche wiñopan faw püle, fey ta ramtuan chew mülepey tañi lamngen, pa allkütufiñ, nentuan ñi ülkantun, fey piafiñ pu che. May, may. May. Femay müle may. May. Bastian ka küpalay tati, Bastian ta ka pepikaway. May. May, ka femay. Feley. Peñi ta Marina kafey. Kafey. Por el ülkatun. Ka, ka, ka. May. Bueno, fey ta Alberto müley femal, fey ta nielu kam kiñe pichi wentru, pichi fotüm, fey müley ülkantulelafiel. Fey mu ka tripantuchi, fey femürpuy tati. May, femay. Femngechi ta yafütunieay ñi kewün kafey. Fey pu. Feley püle mew. Ayüwküley tami piwke kafey. Fey pu. Feley llemay. Petu amuley dungu, chem orangey. Chem. May. Espera, a las 8. Lef tami wiñotuael. Lef, lef, muy antü. May, mülen mo küme dungu doy müchay amulekey antü. ¿Tunten fali, tunten tripay tati CD? 5000. Feley. May. Pepi ngillafin. Eymi ta feypiaymi. Representante legal pingen. Ka chumley pu CD, küpa ngillafiyiñ. Fey ta kiñe lifru ta dewmay taiñ pu peñi. Fey ta Pascual Coña ñi nütramtuel fütra kuyfi. 200 tripantu reke. May. May, kimniefin ta Pascual Coña ñi. May. Fey mu tati welu kuyfi epu rumen mo amuleke, epu kewün, castellano ka mapuche dungu. Feley. Welu fewla re mapuche dunguleke. Re mapuche dunguleke. Doy küme dungu ta feypa. May. May. Femli pu che doy yafütuleay taiñ kewün. May, femngechi chu. Doy falilngetuay taiñ kewün pu. May. Femngechi doy küpa kimkantuay mapudungun taiñ pu che, pu weche, pichikeche, fütakeche, kimeltutuay. Yewelayngün tañi mapuchengen engün doy. May, fey yewentukuwtulayngün. May. Fey mu tati lamngen mañumküleiñ tami mülepan mu faw, tami ülkantupan mew, tami nentupan mew tami kimün, tami nütram, itrofill tukulpan dungun, fey mu tati eluwayiñ feytachi lifru, eymi ngealu, tami chillkatuputual tami ruka mew. Fewla ngümatuan lamngen. May. Awaymi ta nieymi tüfachi ülkantun kafey tami kimal ülkantun. Pirateafimi. Feley lamien, mañumeyu. May, feley. Mütramkaleayu werküwe dungu mew. May, mütramkaleayu. Mañumeyu lamien. May. Mañum kom pu lamien.